Hei, tunah hian Lungphun mual lamah kan awm ve leh thung a, khawchhung ep lamah khan. Han hawi let lawk ila, heng lai hi kan kal tawhna kha a nia. Khawchhung ep lamah kan awm ve leh mek a ni. Pu Fakawma buh lo vua helaiah hian. Khi lai khian an zai bawk a. Kan phei ang. Chhuk thla ila helaiah hian. An lo zap fai nasa khawp mai Pu Fakte te hoin. Hei, helaiah hian hmun hnihah an vua tihna ni maw? Aw, hmun hnihah. Kan vaw zo deuh chiah nge? Aw. Aw. Tunge saw, zaptu saw, kawr dum ha saw? Hei, helaiah hian buh an lo zap nasa khawp mai. An lo zap fai mek a ni. Ko Fakte leh Ko Awma. In zap hlauh hlauh mai helai hi. Tunah hian khawchhung ep lamah hian kan awm ve leh thung a, Lungphun mual lamah Pu Fakawma lo chhungah kan awm ve leh mek a ni. Helai hi, a nu Thiangi te an lo awm a. Nu Manuni te, an chau tawh em ka ring a ni, an ṭhut dan aṭang hian hei. Helai daihlimah hian lo ṭhu e. Buh in vaw char char mai ni maw vawiin chu? A nih chu. Buh nge kan vuak vawiinah hian? Tu buh nge? Tu maw? Helaiah hian buh kan lo zap hlu hlu mai. Hei, ipan lo ṭawn thlap tawh bawk a. E khai, hei, kan hotunu pawh chau hmel khawp mai. E khai, ka hmu hlawl mai. Nang i ni maw? Nia. Aw. E hei, kan va ngah dawn rep rep ve. Kan ngah dawn khawp mai hei. Aw. Ka va rawn keng bawk chen tin ka hria. Hei, engzah vel te nge kan beisei? Hei, tin. A ropui hmel em? Vawr hi chu kan nei hmel e. Kan hlawk khawp mai hei. Buhban kan la teh lo. E, lawmawm lam le, tiraw? Aw. Tirah hian buhban kan la teh lo, a tlem. Ṭin khat. Ṭin khat kan tuh lo deuh maw? No 10 velin ṭin khat a tling lo a. A nih chu. Kan thar hlawk kan inti khawp mai. Aw. Hei, zaptute pawh an rinawm e. A rinawm hei. Fai lo thei lo. Fai dawn hi ni ringawt mai ni. Kumin chu buh hlawk deuh a ni. Ṭin khat bawrah leh ṭin khat tling loah. Aw. 60, 70 bawr kan thar vat mai maw? A nih chu. A ṭha ve pangngai. A lawmawm lam maw? A va ṭha em. Kan lawm khawp mai. Kumin chu Biate kan vannei. Aw. Kan thar ṭeuh ṭeuh mai. Nangni lo hi vua an awm em vawiinah hian, helai bawrah hian? An haw tawh, kan thlangah khuan an vua maw? Aw. An zo hma deuh a. A nih chu. An haw tawh. Aw. Buh thar kan ei tlan tluk tawh mai ang chu hei. Ni mai. Buh thar tlan tluk tluk tawh mai la maw? Buh thar tlan tluk tluk mai la ni mai. Tuma siam pawh vai thiam khawp mai. Na ri hak hak mai. Aw. Na ri hak hak mai ni. Vai mar kha pawimawh tlat. A hnung zawng zawng pangpar nen khian, khi lai tlang nen khian a inhmeh si vaina kha, a background zawng zawng nen. Aw, a mawk tlat mai. Hei, tunah hian Pu Fakawma buh hi an vaw zo tawh a, an teh vel mek a ni. Chhak lamah hian Pu Fakte te ho khan an lo zap fai mek bawk a. Tunlai chu Biate-in buh kan seng chur chur mai a, ṭhenin an la zai a, ṭhenin an vaw zo tawh bawk a, an vaw mek bawk a, hmun hrang hrangah an ri luih luih mai a ni. Kan buh te, video hmasa lama kan hmuh ang khan Biate kan vannei a, kan buh thar te hi hlawk a ṭha a. Hei, kum dang aiin thar ṭha hmel hlawm khawp mai, a lawmawm khawp mai. Tunah hian Pu Fakawma buh te an vaw zo, an teh a. Hmun hrang hrangah kan kal avangin a zawng zawng kha kan rawn la kim thei chiah lo va, a rem lai lai kan thlir thuak thuak a ni. A hriam le, saw thlang lam a hawi a, bo daih a hmai. Awle, tunah hian Pu Zuata lo chhungah kan awm ve leh tawh a, hei, helai hi an lo zai leh chur chur mai a. Hei. Hotupa pawh helai hi a lo bung a ni. Aw, a kawp tê têin an lo bung vel a, fair lo khawp mai. Aw, fair lo tlat mai. Kha buh ni maw? Helai Pu Zuata te. Kan lo pai kan, kan hei lo neitute, kan hotute ni hi hei. Kan riak nge kan lang? Lang thak maw? Hei, helai hi an hual rawn a ni hi. Thlang lamah khuan Pu Kesia rawn ri phei siah mai bawk a khu. Thlang lamah hian Pu Hmahruai te nupa. Aw, a kawp tê têin vawiin chu hei an lo awm zel a. Aw. Pu Khawma te khu lai khuan a rawn bei chho bawk a. Ri tluk tluk mai. Zam dawn hauh lo ni. Pi Zangi pawn lo tel ngheuh ngheuh mai khu. A lo suih tak zel a ni. A ṭawn lo ṭawn zel a. Tuna kan hmuh lai hi buh a ni. Buh hi tam em em mai a, thawktute min tibuai a ni. Buh hi thawktute min tibuai a. Aw le, ka channel-ah in lo lang e. Kan ti dawn chauh lo hei. Amah hi a la pangngai lo deuh a, tlemin kan pangngai chho deuh se. A va ṭha ve ai tak tak. In inchhir lo ang, tiang khan maw? Aw, kha, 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 kha. Tian, keng teh kha, buh kha, tian, keng kang ṭhin teh. Aw, ti kha, ti kha. Ahai, tian, tiang, tian, tian. A ngai lo. Zero. Aw, hei, in lang reng tawh a. Aw, in lang reng tawh a, tian. Ṭhal tuk, ṭhal tuk. Aw le, in thawk leh thei. Hei, chhak lamah, thlang lam kan zo leh tawh a, chhak lamah kan insawn dawn a ni. A neitunu kha helai hian lo kal sela. Aw. Hei, i lo te hi, ka pi, ṭin engzah hmun te nge ni a? Hei, an thu ringawt pawh hi ngah khawp mai, din chhuahpuina tham. Tlar tuar mai maw. Kal rel, kal zel rawh ta. Kal, kal, kal. Kal chet chet. Helai hian an lo ri leh suang suang tawh mai. Khu lai khuanin Pu Kesian buh tlu te an zai mek a khu. Pir kan hmasak zel loh chuanin zai hleih theih vak lo a. Chhakah hian Zuatan a diary a pe bawk a ni hei. A diary hian lo tel zel a. Anni hi buh hi an nei ṭha khawp mai bawkin a. Kan kal hmasa khan kan han fang zuai zuai tawh a. Kur tup mai an buh te hi. Hei, tam tak thar turin duhsakna kan hlan a ni. Lungphun mual lamah tunah hian kan awm mek a, Pu Zuata lo chhungah an buh zai te kan thlir mek a ni. Tunah hi Pu Khawma pawn a bei nasa khawp mai. Buh hi lai hi tlu tlat mai hei. Chhak lai te hi, helai hi. Buh hi ṭhat em avang hian, kumin chu buh hi hmun tinah hian a tlu nasa khawp mai. Amaherawhchu seng min tibuai lo tur a ngai ang. Saw lai sawn. Hei, a neitunu hi. Saw a inphan nasa khawp mai saw lai saw. Eng nge ni? Saw. Ani lo lo khai chhuak. Ani lo lo khai chhuak dawr dawr mai. A dah leh ta, tuna dah kha buh a ni. Buh tho a leh a. Tuna kan hmuh lai hi buh a ni. Khu lai khuan chawlh pate, Pu Kesi te pahnih khuan chawlh pate an nei a khu. An inti lungleng vel lak lawh lawk a ni khu. Tlai ni tla tur an thlir zuai a ni. An nuin post hman zel a, buaithlak khawp mai hei. Vawiin kan mi tawn te chuan buaithlak. Aw. Chhak lam hi i han hawi chho leh teh ang, helai hi Pu Hmahruai hi a lo ri suang suang mai a. Aw. Zai zawh vek a tum a helai hi. Mai mai sa la ti a ni hi. Ni hi, chhuanvawr a nia. Pu Hmahruaia tih tawh hi chuan rapthlak em em mai a ni. Hei, tunah hian Pu Ṭha te lo chhungah kan phei ve leh a. Anni hian a riakin buh an seng ve mek bawk a, hei thlam kawt pawh zamzo a lo par nasa khawp mai. Mawi ṭhin khawp mai, thlam bul vel kan chei mawi ṭhin a, par chuai reng mai a ni. Pu Ṭha te ten buh an seng a, helai hian hei an buh hi tlu nasa khawp mai helai hi. An buh hi ṭha lutuk a, hei, tlu nasa khawp mai. Helai kan hmuh lai te pawh hi tlu nasa khawp mai a. Helai hi ni phei tawp mai ang. Hei, helai hi an lo zai duai tawh mai. An buh hi a ṭha em, kan kal lo thei lo. Hei, helai hi. An nupain an lo zai nasa khawp mai a. Hei, heng hi an buh te kha nia. Hei, helai hi an zai tawhna hi. En chiang lawk ang. Hei, helai hi. Hei hi lan dan chu ni. Kan hmu thei maw? Hei, rit nalh mai ni. Turu khawp mai. Hei hi kan han kal hmasak khanin, kan han tlawh tawh helai hmun hi. Turu khawp mai Pu Ṭha te buh hi. Hei, chhak lam te pawh tlu nasa khawp mai. Helai hianin hei, Pu Ṭha te te hianin, kan nupi an ni an lo zai a, anni hi zaiin an riak leh dawn a. Hei, engtik nge kan vuak theih ang? Inrinni lamah maw? E khai, hei. A va lum duh dawn ve. An bei ngar ngar mai ni maw? An buh hi ṭha si hei. Tam tak thar turin duhsakna kan hlan a. Biate buhah hianin a ṭha ber ber pawl a nih rin a awm a hei. Pu Zuala buh kha kan hmu tawh a, ṭha khawp mai ani pawh kha. Anni hi, Pu Ṭha te hi, a ṭha em em bawk a hei. Helai hian, hei, a tlu hi kan sawi thuak thuak tawh a. A ṭha lutuk a tlu zawk a ni. Hei, han en mah ila, helai hi. Kur nghuang nghuang vek mai, hei zai hmabak ho pawh hi. Vuak dup dup a chakawm khawp mai tawh a. Hei tuna kan hmuh lai hi Pu Ṭha te thlam kha ni, kan let leh mek a. Thlam kawtah hian zamzo hi an ching tuar zel mai a, mawi ṭhin khawp mai, zamzo hi hmuh nuam a ni. Hei, helai hian lo par nasa khawp mai. Zamzo, zamzo par vul hun lai a ni. Zamzo par vul hun lai a nia. Par vul chuk reng mai, mawi khawp mai.